Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan habar meninggalnya kiper legenda Barito Putra, Ismairi, secara cepat menyebar di media sosial. Baisukan Rabu 19 April 2023, ucapan bela sungkawa pun mengalir di berbagai grup WhatsApp. Ismairi lahir 3 April 1966 wan meninggal dunia di usia 57 tahun. Dimakamkan di Alkah Orion Ki Hajar Dewantara, Jalan A. Yani Pal 24, Landasan Ulin, Banjarbaru. Habar meninggalnya kiper legenda Barito Putra, Ismairi, secara cepat menyebar di media sosial. Baisukan Rabu 19 April 2023, ucapan bela sungkawa pun mengalir di berbagai grup WhatsApp. Handai tolan wan sahabat pun berkumpul di Masjid Al-Jihad, Banjarmasin, karena jenazah dimandikan wan disolatkan sehabis solat zuhur di masjid nang berada di Jalan Cempaka Besar, Banjarmasin Tengah ini. Mantan pelatih Barito Putra, Salahuddin, wayah ditakoni Prima TV memadahakan, sebelumnya sempat berkomunikasi wan menyatakan baru keluar dari rumah sakit. Ya, mungkin yang paling berkesan, di saat kita lagi down atau kita lagi ada tim, dia selalu menghibur kita, baik dengan sentuhan agamanya maupun sentuhan lucuannya. Terakhir ada komunikasi, Bang, dengan beliau sendiri? Terakhir komunikasi tadi malam jam 19.45, WA. Saya bilang, "Pak Ji, apa kabar? Semoga cepat sembuh, Pak Ji, ya." Dia bilang, "Alhamdulillah, saya sudah keluar dari rumah sakit." Terus dia bilang, "Pak Ji, semoga kembali ke aktivitas lagi ya." "Alhamdulillah." Pas jam 19.45 tadi malam. Sementara itu, tim kepelatihan Barito Putra, Yunan Helmi, mengaku merasakan kehilangan dikarenakan almarhum kada hanya seperti saudara wan guru, tapi panutan. Terutama yang pasti sangat kehilangan, ya. Selama ini hampir 30 tahun bersama beliau, kenal beliau, bersama-sama kita menjadi pemain, kemudian juga menjadi pelatih. Adalah sosok yang sangat baik, ya, dan apa, riang, bercanda, seperti itu. Mudah-mudahanlah segala amal baik beliau diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mungkin, Bang, memori apa nih, Bang, yang paling Abang ingat bersama beliau nih, Bang? Banyak banget, ya. Jadi dinamika ketika kita bisa menjadi pemain dan kita pelatih tentunya itu juga menjadi kenangan buat saya pribadi sama Abang. Ya, pastinya sangat, sangat. Ismairi lahir 3 April 1966, meninggal dunia di usia 57 tahun, dimakamkan di Alkah Orion Ki Hajar Dewantara, Jalan Ahmad Yani, Pal 24, Landasan Ulin, Banjarbaru.